Ahorita viene la muchacha, no, ahorita viene, va al baño. ¿Más para allá? Sí, sí, ¿quieres? ¿Cuánto?